میرا آج کا واحد ایجنڈا یہ تھا کہ اکمل بھائی کے ساتھ ایک کپ چائے پینا ہے، بس۔ میں یہی کہتا رہا ہوں کہ میری مصروفیات ایسی ہیں کہ شاید آنا نہ ہو سکے، اس لیے کسی دوست کو کوئی تکلیف نہ دیں۔ لوگ انتظار کرتے رہیں گے، جو کہ مجھے سخت برا لگتا ہے، انتظار کرنا بھی اور کروانا بھی۔ تو میں تو یہ درخواست کرتا رہا ہوں کہ دوستوں کو تکلیف نہ دیں۔ تو میں جس وقت فارغ ہوا، رات کے 10 بجے، 11 بجے، میں آپ کے پاس آ کے چائے پی جاؤں گا۔ انہوں نے پھر بھی ماشاءاللہ اتنے ہیرے اکٹھے کر لیے ہیں، بزرگوں کو تکلیف دی ہے، دوستوں کو دی ہے۔ آپ کی محبت کا بہت شکریہ۔ سر، تو میں بھی انہیں یہی کہتا رہا ہوں کہ سر یہ کہہ رہے ہیں کہ میں صرف چائے پیوں گا، لیکن، ہاں، یہ پھر بھی سارے اکٹھے ہیں۔ یہ آپ لوگوں کی محبت ہے اور کیا ہے، کچھ نہیں ہے۔ تو میں آغاز کرتا ہوں ایک تازہ نعت سے۔ ابھی ابھی تازہ نعت ایک ہے، تو میں پہلے وہ پیش کرتا ہوں برکت کے لیے، پھر اس کے بعد کچھ غزلیں۔ اچھا۔ پھر آئی نکیرین کو خوشبوئے مدینہ، پھر آئی نکیرین کو خوشبوئے مدینہ، اترا جو لحد میں دل یکسوئے مدینہ۔ پھر آئی نکیرین کو خوشبوئے مدینہ، اترا جو لحد میں دل یکسوئے مدینہ۔ اور سب لوگ کہیں گے مجھے آہوئے مدینہ، سب لوگ کہیں گے مجھے آہوئے مدینہ، اک بار پہنچنے دو سر کوئے مدینہ۔ بہت شکریہ۔ اور اب دیکھیے، حالیہ صورتحال کو نعت کے پیرائے میں کوشش کی ہے، دیکھیے گا۔ اس آس پہ بیٹھے ہیں یہ سیلاب زدہ لوگ، اس آس پہ بیٹھے ہیں یہ سیلاب زدہ لوگ، واجب ہے مواخات بھی از روئے مدینہ۔ اس آس پہ بیٹھے ہیں یہ سیلاب زدہ لوگ، واجب ہے مواخات بھی از روئے مدینہ۔ واجب ہے مواخات بھی از روئے مدینہ۔ اور محشر میں وہ خود ہوں گے سو جچتا ہے الگ نام، محشر میں وہ خود ہوں گے سو جچتا ہے الگ نام، ورنہ تو یہ کوثر بھی ہے ایک جوئے مدینہ۔ محشر میں وہ خود ہوں گے سو جچتا ہے الگ نام، ورنہ تو یہ کوثر بھی ہے ایک جوئے مدینہ۔ اور بن مانگے عطا دنیا بھی، جنت بھی، خدا بھی۔ بن مانگے عطا دنیا بھی، جنت بھی، خدا بھی، کافی ہے مجھے ایک یہی خوئے مدینہ۔ بن مانگے عطا دنیا بھی، جنت بھی، خدا بھی، کافی ہے مجھے ایک یہی خوئے مدینہ۔ اور دی فاتح غزوات نے مکہ میں معافی۔ قافیہ دیکھیے گا، غیر نعتیہ ہے، نعت میں عموماً استعمال نہیں ہوتا قافیہ۔ کوشش کی ہے۔ دی فاتح غزوات نے مکہ میں معافی، ہیں رحمت عالم یہی جنگجوئے مدینہ۔ دی فاتح غزوات نے مکہ میں معافی، ہیں رحمت عالم یہی جنگجوئے مدینہ۔ اور مقطع دیکھیے، گو جانب مکہ یہ جبیں گھومی ہے اظہر، گو جانب مکہ یہ جبیں گھومی ہے اظہر، پر دل میرا اٹکا ہے وہیں سوئے مدینہ، پر دل میرا اٹکا ہے وہیں سوئے مدینہ۔ ڈاکٹر صاحب، ایک سلام پیش کرتا ہوں، منقبت، دیکھیے گا۔ حیدر میرا امام ہے، میں کیا مزے میں ہوں۔ حیدر میرا امام ہے، میں کیا مزے میں ہوں۔ حیدر میرا امام ہے، میں کیا مزے میں ہوں۔ رتبہ میرا غلام ہے، میں کیا مزے میں ہوں۔ میرا غلام ہے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ حیدر میرا امام ہے، میں کیا مزے میں ہوں۔ رتبہ میرا غلام ہے، میں کیا مزے میں ہوں۔ اور ناآشنائے مولا علی تو ہے، میں نہیں۔ ناآشنائے مولا علی تو ہے، میں نہیں۔ تو زیر انہدام ہے، میں کیا مزے میں ہوں۔ زیر انہدام ہے۔ واہ واہ۔ ناآشنائے مولا علی تو ہے، میں نہیں۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ تو زیر انہدام ہے، میں کیا مزے میں ہوں۔ اور مشکل کوئی بھی آئے، کہوں یا علی مدد۔ اکمل بھائی، شعر دیکھیے گا۔ مشکل کوئی بھی آئے، کہوں یا علی مدد، باقی پھر ان کا کام ہے، میں کیا مزے میں ہوں۔ میں کیا مزے میں ہوں۔ میں کیا مزے میں ہوں۔ مشکل کوئی بھی آئے، کہوں یا علی مدد، باقی پھر ان کا کام ہے، میں کیا مزے میں ہوں۔ اور رخت سخن کے باب میں نعت نبی کے ساتھ، واہ واہ۔ کیا بات ہے جی۔ رخت سخن کے باب میں نعت نبی کے ساتھ ہے منقبت، سلام ہے، میں کیا مزے میں ہوں۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ اور خود ہی خیال رکھتے ہیں اپنے ملنگ کا، خود ہی خیال رکھتے ہیں اپنے ملنگ کا، کیا حسن انتظام ہے، میں کیا مزے میں ہوں۔ اور وہ ہاتھ جس کو جانتے ہیں سب خدا کا ہاتھ، وہ ہاتھ جس کو جانتے ہیں سب خدا کا ہاتھ، اس میں میری زمام ہے، میں کیا مزے میں ہوں۔ کیا بات ہے۔ اور عشق علی سے پہلے جو سر پر سوار تھی، عشق علی سے پہلے جو سر پر سوار تھی، اب وہ خرد غلام ہے، واہ، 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 واہ۔ میں کیا مزے میں ہوں۔ واہ، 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 واہ۔ شعر پڑھیں جی۔ عشقِ علی سے پہلے جو سر پر سوار تھی، اب وہ خرد غلام، اب وہ خرد غلام ہے۔ کیا بات ہے۔ اب وہ خرد غلام ہے۔ کیا بات ہے۔ میں کیا مزے میں ہوں۔ کیا بات ہے۔ اور یہ شعر ان کی شان بیاں کر سکے نہیں، یہ شعر ان کی شان بیاں کر سکے نہیں، پر حاصلِ کلام ہے، میں کیا مزے میں ہوں۔ پر حاصلِ کلام ہے، میں کیا مزے میں ہوں۔ اور اظہر کو کہہ رہی ہے یہ دنیا سگِ نجف۔ سگِ نجف۔ اظہر کو کہہ رہی ہے یہ دنیا سگِ نجف، جب سے ہوا یہ نام ہے، میں کیا مزے میں ہوں۔ عشقِ علی سے پہلے جو سر پر سوار تھی، اب وہ خرد غلام ہے۔ نا آشنائے مولا علی تو ہے، میں نہیں، تو زیرِ انہدام ہے، میں کیا مزے میں ہوں۔ رتبے والا۔ حیدر میرا امام ہے، میں کیا مزے میں ہوں۔ رتبہ میرا غلام ہے، میں کیا مزے میں ہوں۔ بس غزل کے چند اشعار دیکھیے گا۔ کسی کے آنے کے کامل یقیں پہ چلتا ہے، کسی کے آنے کے کامل یقیں پہ چلتا ہے، یہ دل ابھی بھی محبت کے دیں پہ چلتا ہے۔ کسی کے آنے کے کامل یقیں پہ چلتا ہے، یہ دل ابھی بھی محبت کے دیں پہ چلتا ہے۔ اور مجال ہے جو کبھی آئے اہلِ دل کی طرف۔ کیا بات ہے۔ مجال ہے جو کبھی آئے اہلِ دل کی طرف، خرد کا زور ہمیشہ ذہیں پہ چلتا ہے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ فضل بھائی۔ مجال ہے، مجال ہے جو کبھی آئے اہلِ دل کی طرف، خرد کا زور ہمیشہ ذہیں پہ چلتا ہے۔ اور ہمارے پالے ہوئے ہیں یہ سامری کے نہیں۔ کیا بات ہے۔ ہمارے پالے ہوئے ہیں یہ سامری کے نہیں، عصائے موسیٰ کہاں آستیں پہ چلتا ہے؟ ہمارے پالے ہوئے ہیں یہ سامری کے نہیں۔ عصائے موسیٰ، عصائے موسیٰ کہاں؟ عصائے موسیٰ کہاں آستیں پہ چلتا ہے؟ اور مقامِ خلد سے اترا ہے یہ بنی آدم، مقامِ خلد سے اترا ہے یہ بنی آدم، اسی لیے تو اکڑ کر زمیں پہ چلتا ہے۔ مقامِ خلد سے اترا ہے یہ بنی آدم، اسی لیے تو اکڑ کر زمیں پہ چلتا ہے۔ اور میرے بغیر بھلا اس کی کوئی وقعت ہے؟ میرے بغیر بھلا اس کی کوئی وقعت ہے؟ تمہارا حسن میری آفریں پہ چلتا ہے۔ ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ۔ میرے بغیر بھلا اس کی کوئی وقعت ہے؟ میرے بغیر بھلا اس کی کوئی وقعت ہے؟ تمہارا حسن میری آفریں پہ چلتا ہے۔ اور کمایا میں نے نہیں نام دشت میں یوں ہی، کمایا میں نے نہیں نام دشت میں یوں ہی، جہاں کا سکہ ہو صاحب وہیں پہ چلتا ہے۔ بہت شکریہ۔ کمایا میں نے نہیں، بہت شکریہ۔ کمایا میں نے نہیں نام دشت میں یوں ہی، جہاں کا سکہ ہو صاحب وہیں پہ چلتا ہے۔ اور خدا کے خوف کا آرا عجیب ہے اظہر، مقطع دیکھیے گا۔ خدا کے خوف کا آرا عجیب ہے اظہر، خدا کے خوف کا آرا عجیب ہے اظہر، ہمارے دل پہ تمہاری جبیں پہ چلتا ہے۔ ہمارے دل پہ تمہاری جبیں پہ چلتا ہے۔ بھئی واہ، بھئی! خدا کے خوف کا آرا عجیب ہے اظہر، ہمارے دل پہ تمہاری جبیں پہ چلتا ہے۔ بھئی واہ، بھئی واہ، بھئی واہ! مجال ہے جو کبھی آئے اہل دل کی طرف، خرد کا زور ہمیشہ ذہیں پہ چلتا ہے۔ بہت شکریہ، بہت محبت۔ یہ ذرا تازہ غزل ہے ایک، اور یہ عموماً میں نشستوں میں سناتا ہوں جہاں کافی جو ہے نا وہ اہل علم بیٹھے ہوں۔ مشاعرے کی غزل نہیں ہے، تو نشست ہے، چونکہ آپ سارے، میں جانتا ہوں آپ کو، زیادہ تر لوگوں کو، تو شعر دیکھیے گا ذرا۔ لٹا کے اپنی اناؤں کو پائمال کے رخ۔ پائمال کے رخ۔ ذرا توجہ رکھیے گا کہ ہم بطور مسلمان کن دو مواقع پر ایک خاص رخ لٹاتے ہیں، اس کو ذرا نکتے کو ذہن میں رکھیے گا۔ لٹا کے اپنی اناؤں کو پائمال کے رخ، جبین وصل گھمائی تیرے خیال کے رخ۔ لٹا کے اپنی اناؤں کو پائمال کے رخ، جبین وصل گھمائی تیرے خیال کے رخ۔ اور تمہارے بعد بھی تقدیس کا یہ عالم ہے۔ اکمل بھائی، شعر دیکھیں۔ تمہارے بعد بھی تقدیس کا یہ عالم ہے، تمہارا ہجر نہ رکھا کبھی ملال کے رخ۔ واہ، بھئی واہ، بھئی واہ! تقدیس کا یہ عالم ہے۔ تمہارے بعد بھی تقدیس کا یہ عالم ہے، تمہارا ہجر نہ رکھا کبھی ملال کے رخ۔ اور نہ جانے عشق میں برکت کہاں سے آتی ہے۔ کیا بات ہے، کیا مصرع ہے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ نہ جانے عشق میں برکت کہاں سے آتی ہے۔ نہ جانے عشق میں برکت کہاں سے آتی ہے، شکار دوڑ کے جاتا ہے اس کے جال کے رخ۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ نہ جانے، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ نہ جانے عشق میں برکت کہاں سے آتی ہے، شکار دوڑ کے جاتا ہے اس کے جال کے رخ۔ اور اسے گماں نہ سمجھیے، قوی یقیں ہے مجھے۔ یہ جوانوں کے لیے شعر ہے۔ اسے گماں نہ سمجھیے، قوی یقیں ہے مجھے، وہ پھیر لے گا کسی روز دیکھ بھال کے رخ۔ ماشاءاللہ۔ اسے گماں نہ سمجھیے، قوی یقیں ہے مجھے، وہ پھیر لے گا کسی روز دیکھ بھال کے رخ۔ آپ کے یقین کا جواب نہیں۔ بہت شکریہ۔ اور اگر یہ شمس و قمر آنکھ بھی رکھا کرتے، شعر دیکھنا جوان، اگر یہ شمس و قمر آنکھ بھی رکھا کرتے، مدار چھوڑ کے آتے تیرے جمال کے رخ۔ بھائی، کیا بات ہے۔ بھائی، کیا بات ہے۔ بھائی، کیا بات ہے۔ پھر پڑھیں۔ بہت شکریہ۔ ڈاکٹر صاحب، اگر یہ شمس و قمر آنکھ بھی رکھا کرتے، اگر یہ شمس و قمر آنکھ بھی رکھا کرتے، مدار چھوڑ کے آتے تیرے جمال کے رخ۔ وہ انور مسعود والا مکرر کریں۔ اگر یہ شمس و قمر آنکھ بھی رکھا کرتے، مدار چھوڑ کے آتے تیرے جمال کے رخ۔ اور ہماری عرض ملاقات پر وہ دیکھتے ہیں، ہماری عرض ملاقات پر وہ دیکھتے ہیں، کبھی جنوب کی جانب، کبھی شمال کے رخ۔ واہ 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 واہ! ہماری عرض ملاقات پر وہ ہماری عرض ملاقات پر وہ دیکھتے ہیں، کبھی جنوب کی جانب، کبھی شمال کے رخ۔ اور تیرا دماغ بھی گھومے گا پاؤں کے ہمراہ۔ تیرا دماغ بھی گھومے گا پاؤں کے ہمراہ، جو بھول کر کبھی دیکھا میری دھمال کے رخ۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ تیرا دماغ بھی گھومے گا پاؤں کے ہمراہ، جو بھول کر کبھی دیکھا میری دھمال کے رخ۔ اور وہ رنگ و خوشبو سے آگے کی چیز ہے اظہر، وہ رنگ و خوشبو سے آگے کی چیز ہے اظہر، کہاں گلاب، کہاں پر میرے گلال کے رخ۔ بہت شکریہ۔ وہ رنگ و خوشبو، بہت شکریہ، وہ رنگ و خوشبو سے آگے کی چیز ہے اظہر، کہاں گلاب، کہاں پر میرے گلال کے رخ۔ تیرا دماغ بھی گھومے گا پاؤں کے ہمراہ، تیرا دماغ بھی گھومے گا پاؤں کے ہمراہ، جو بھول کر کبھی دیکھا میری دھمال کے رخ۔